Mejuah-juah man bandu anak kalak Karo rantau Pulau Pineng. Jenda kami lawes guna man kerja tahun. Mari si kam si langa nukur tiket, mari rah kam guna banci nukur tiket. Dimeriahkan oleh artis kita. Aku sada. Iya, sada nina. Iya, sebagai kami sada, Novita, Novita ya. Karo. Novita. Aku sebagai mewakili si erah ndai, Niti Pera Beru Bangun. Kami sekalenda show wah taba pesta, jadi adi jumpa atendu kami ya, banci rah kam. Saja rende kari kami, mama kai nina kami sumbang lakin. Siap-siapken saja maka jutndu. Enggo gaji, enggo gaji. Ah, enggo gaji, nake tanggal, enggo tanggal apa, enggo tanggal sada? Nya, nya foto tena la hobi nake foto ada. Mana sangat cantik kau yang foto. Ini nangkare SMS nandai PW ya tenang kam. Kami makeup, makeup nake kami makeup sekalak ngenda labo kami ku salon-salon. Sebab ku salon ini biasa. Kami makeup sekalak pe banci ngenda la pada ham je mejilis, ham gia idah tu jerawat e denga lo dali. Nah, adina mejile pe kalak lo katandai kalak ka bah taba pesta pininga, wih ka andu. Adi terbuka ka teman Facebook e ka, enggo ka kita ka jumpa jah kalana ka sitandan ka ribat. Kita makeup e, enca kita pagi jumpa dahi la kita makeup lana tandaina. Minggu bahaya bagi. Aku sebagai Nande Nangin, ia Nande Karo, kami berdua-duana bere-bere Ginting. Anak singuda, kami Langkat nari. Kami maka pagi mulai pagi ate kami Malaysia nari. Jadi penceng ate kami. Enggo pagi ya, nina. Japa iki buku tandu bagi minggi. Adi kurang-kurang nai kami lah telepon ndu nih, WhatsApp. Nah, i WhatsApp. Iya, iya. Messenger lah gia, bage. Ya, jumpa kita jah kerina. Ola si lit si mesombong. Ini bagi Nande Nangin. Iyo, elo, iyo. Ngeri sombong kena ka kerina ka. Uwi, melala kalak Karo ni ngusu Malaysia ini dekam mesombong ia. Lana katandai ini sebana pe. Enggo jumpa pe kita sama-sama gini kan. Bahasa Indonesia ka ia. Kita pe sama kalak Karo nge ya. Bahasa Indonesia ka ia. Kalak Karo asli. Iya. Lo ola kami la jumpa kalak Karo jenda. Megahlah akapndu. Sebab kita kalak Karo bah Malaysia ini dekam sitik-sitik ngenca. Makana megahlah siakap adi jumpa kalak Karo. Aku adi jumpa kalak Karo kam meriah ukurku jenda bage lah. Ya, maka pagi nina ise pe jumpa aku adina darat, perkuankenndu lah aku. Sebab adi timaindu aku, aku la kuperkuanken, aku permela jelmana. Siuk nande, nande lain. Uwe. Aku permela jelmana, kena kari cakapi kena lah. La kucakapi bage. Cuman cakapi kena lebe, enca kuban, kuban ka bualku e. Makana ola kita lit si sombong-sombong. Ola kita lit si taring-taring guna meriahken acara GGA Pulau Pineng. Artis undangan. Arah ni kadang-kadang arah, ata arah. Ya, kan, anak. Neng, kan, ah. Enak, berani kuangkat. Artis undangan, Rimta Mariani Beru Ginting. Arasken Gitarena Beru Ginting. Arasken penyanyi kuta-kuta, Pancur Batu nari. Turangku Jusu Bangun, arasken impalku Mama Biring, tah Polnang. Ya. Ya, mari-mari, rah kam. Guna meriahken acaranta enda. Kita sebagai kalak Karo, kita harus mensupport gendang guro-guro aronta gelah tiap tahun banci simeriahken. Gelah kita japa pe kalak Karo tetap rasa dareh ta. Makasih. Bujur melala. Bangsa ni, Kak. Aku nake ngomong kok. Merasa bah mobil enda. Jalan langsung ya. Si pereje mening kuman bandu lebe, turang senina.